Ator-ator per bumbu-bumbuan dapur. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Seperti biasa kita mo bacicil-cicil manimpang. Kali ini kita mo dapur session alias mo manimpang sadiki yang ada di dapur. Mar sebelumnya katu kita lagi bacuci-cuci beras karena mo memasak nasi jo dulu. Supaya biar mo basibuk-sibuk nyanda lupa kalu so mo makang ada itu nasi, iyo to. Soalnya lengkali so abis nasi, so talupa mo masa nasi, so tasibuk-sibuk akang kage-kage pas mo makang, eh nyanda ada nasi kote, orekei. Jadi napa kita so sementara ja timba depe aer so mo se mo masa, napa dia so mo se taru di dalam rice cooker, mar sebelumnya kita lap dulu depe panta supaya dia nyanda babunyi-bunyi. Kita taru ka sana di dalam rice cooker depe tampa, kong langsung kita se mode cooking. Nah, jangan lupa pokoknya ni mode ni dia, jang rice cooker beking bodok dang. Sebenarnya katu torang yang bamamasa tu bodok kang, kalu sampe talupa mo se mode cooking bagitu. Kong oke deh, mari jo torang mulai. Ini kita mo se maso jo dulu. Ini kardus, depe isi ada beling-beling gelas-gelas dengan tampa buah kalu nda salah. Cuma kok dia perkakas kaca dang. Kita taru jo dulu di dalam sini. Tadinya kita mo ator balebar dang dia, mar ternyata nyanda cukup. Jadi kase bapanjang jo ka sana ka dalam. Nah, kong ini meja so balowong, kita se ator jo dulu ka sana ini akuarium, kase beking se sandar di dinding supaya ada depe space sadiki, bole mo taba nafas dang dapa lia. Sambil geser-geser ni akuarium, kita dapa inga, iyo kote ini ikang-ikang kita belum se makang. Jadi kita mo se makang jo dulu kendoon pa dorang. Ambe secukupnya jo dorang pe makanan karena nimbole talalu banya kata, jang dorang metong le. Ya, kurang lebih satu ikang ampa sampe lima butir-butir lah. Pokoknya ukur, nyanda banya-banya. Sana kasiang dorang so bahagia skali, so mulai ja makang karena so lapar sto kasiang, kita baru dapa inga se makang. Kong lanjut, napa masih tumpukan huru-hara jang taru kira ne, kasiang. Pokoknya kita mo plang-plang akang jo demi menjaga kewarasan, kesehatan mental deng kesehatan badan. Jadi nda mo bapaksa-paksa kita mo balaju-laju. Kita mo manimpang plang-plang ka sana pa dorang ini. Ini ada bumbu-bumbu dapur. Kita so mo se ator jo dulu ka sana pa dorang supaya so mo lebe lowong toh tu barang-barang yang makang-makang tampa. Kita mo taru jo dulu ka sana di bawah sana pa dorang. Sana so ada rak-rak yang ya ngoni so lia-lia to di video-video sebelumnya. Karena depe buffet kitchen set deng depe meja talalu mepet, jadi dorang dua ini nyanda muat kendoon di atas meja sana. Bae jo ini rak piring dengan rak bumbu ini muat di bawah sini. Jadi kita kase di bawah sini jo ka sana pa dorang. Lumayan to. Kita lap-lap dulu ka sana satu-satu supaya dorang nyanda baabu-abu. Baru itu kita se ator-ator supaya gampang mo ambe. Yang penting dapa-dapa lia dang depe botol-botol. Memang masih banya skali kasiang tu barang-barang. Mar kalu cicil-cicil iyo to, lama-lama juga dia mo klar. Lanjut tu bumbu-bumbu dapur sana so klar. Ini kita mo lanjut dengan ada sereal dengan apa ini. Pokoknya for menu-menu sarapan kita mo se taru jo dulu ka sana pa dorang. Kalu tu tadi kita taru di bawah samua, ini kita mo taru di pojok atas sana, di hook dang. Nah, napa dia? Nyanda lupa sebelum kita se taru, kita lap le dulu ka sana pa dorang ini. Biar katu nanti tetap kita mo manimpang ulang, yang penting so tataru-taru bagini iyo to, supaya nda kacau balau dang dapa lia. Kong oke jo dang, bagitu jo kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni. Sampe baku dapa di kita pe video yang berikut ne. Jangan bosan-bosan bauni kita pe video-video. Dadah!